شاعر ئی جارەمان خەلیل منەوەرە. خەلیل نازناوی خەلیل کوڕ خدر کوڕ ئەحمەد کوڕ خەلیلە، لە هۆز کاکەیی، یادگار ئاینی کوێن کورد ک یارسانە، لە ساڵ 1863 لە کویچەی موسەڵڵا لە شار کەرکوک هاتەسە دونیا. هێمان مناڵ بویە ک باوگی کووچ ئاخرین کردگە و لە دونیا دەرچیە. خانزاگەی دایگی وە فەقیری حمایەتی کردگە. وەلی بی باوگی جور بۆشایی، جور فراغیگ سایکۆلۆژی لە دەروین خەلیل فرە ناڕەحەتی وە پیەوە دیە لە عمر 10 ساڵی. لە دویای ئی تەمەنیشە مردن دایگیشی تیەیگە بانی. وە کووچ ئاخرین دایگی وە تەواوی ناڕەحەت بوگ و خەم دایگریگ و یەتیمی وە خوەیەوە دیونیگ و ناچار گلەو خوەیگ ئەرا مەڵوەن باوگ و باپیرەیل و لە خوەنین وەردەوام بوگ. شاعر هیمان لە عمر جایەڵی لە ئاوایی عەرەب کۆیی دەرس وە مناڵەیل ئوشیگ و خەریک هوردە کشت و کاڵیشە، زراعەت. وەلی لەی هەوارە ئەوەنە ئۆقرە نیەگریگ و روی کەیگە تۆپزاوە و فرەیش وەپی نیەچووگ، وەل کاروەدەسەیل رێک نیەکەفیگ و کەفیگە مشت و مڕ. ناچارە روی بکەیگە کفری و لەوراوە خەریک کار و کاسبی بووگ. لە دویا ساڵەیل سەدەی 19ەم و سەرەتای سەدەی 20، میرزا خەلیل هەر لە کفری بویە. وەرجە جاڕداین جەنگ یەکەم جەهانی، کفری وەجێ هیلیگ. لە دویای مردن مەنیجەی خیزانی ک کاریگەری فرەیگ لەتی کردگە، دی لە مەڵوەن بنەماڵەی خوەی هەرێمەیل کاکەیی جیگیرەو بووگ، گەردیگە شوون کار و گوزەران، تا لە عەلی سەرای بێوەژنیگ دوینیگەوە و ئەڕا جار سیەم بنەماڵەیگ هەشت کەسی دامەزرانی. خەریک هووکارەکردن مناڵەیل و جفتیاری و گاوانی بویە. شعر میرزا خەلیل لە روی ناوەڕۆکەوە خەریک تۆمارکردن رویداگ روژانەس. یەیش بەشیگە لە جموجویل کۆمەڵایەتی. دویای ئەوەیش بوگە رویداگیگ تاریخی. هەر لەوەر ئەوەیشەسە چوارچیوەی مانای شعر میرزا خەلیل فرە فراوانە و وە شێوەیگ ئەنسیکلۆپیدی خوەی نیشان دەیگ. ئیمە هەیمە بان ئەو باوەڕە گەر پەخشان کوردی لە نویسانن لەو سەردەمە باو بویاتاگ، ئەوە شاعر ئحساس و نەس ناو خود دەرون خوەی وە پەخشان نیشان دیاگ. وەلی بیگومان شعر شیوەی هەر گرنگ بویە لە روشنهویری کۆمەڵی کوردەواری، لەوەر ئەوە ک تۆمارکردن گشت سویچیگ یاگەر گوشەیگ لە ژیان خوەنین هەر وە شعر خوەی لە خوەیەوە خوەی دەرخستگە. یەیش لە بەرهەم فرەی لە شاعرەیل تر کوردیش دەرکەفیگ، وە تایبەت لە ناو شاعرەیل ملی ک میرزا خەلیل یەکیگە لەو شاعرەیلە. شعر میرزا خەلیل لە روی زوانەوە ئاسان و سووکە، وە زوانیگ تیکڵاو نووسیە. هەرچەنی لە بنەچەک خوەی خاوەن دیالێکتیگ گۆرانیە، وەلی دیالێکتیگ کرمانجی خواروی گەرمیانی ناوچەی کەرکوک کار لەتی کردگە. رستە و شێوەیل شعری لە داناین سفت و رەوانە. کیشێ 10 سیلابی جفت قافیە جور زورمە هەرە فرەی شعر دیالێکتی گۆران. فرەجاریش یەکێتی قافیەیش لە شعرەیلی وەدی کریەی. وەل ئەوەیشا مناجات و نەعت لە کار و کردەوەی شعری میرزا خەلیل بویە. مناجات ئەڕا خودا و نەعت ئەڕا پەیغەمبەر، جور دو مەرام شعری جیاواز لە شێعر میرزا خەلیل تیکەڵاو بویە. لە ئەدەب کوردی دەستوور تایبەت هەس ئەڕا داناین ئێ جوورە شێعرە جوور باسکردن و ناوهاوردن بڕیگ لە کەسایەتیەیل. میرزا خەلیل ئەهمیەت فرەیگ داسە پەیغەمبەر خودا، سەڵام خودا لەلی. یەیش ئەگەر ئەرا رازیکردن کۆمەڵگەی موسڵمان دەورپشتی بوی، وە هیچ جووری لە دەستوور ئایینەگەی خوەی نەچێسە دەیشت، چوینکە پایەی محەمەد پەیغەمبەر، سەڵام خودا، لە سەرەتای بڵاوبوینەوەی ئایین ئسلام لەلای یارسانەیل وەرانوەر وە پلەی پەیغەمبەرەیل لەلای موسڵمانەیل بویە. لەلای ئەوان یەکیگ بویە لە یاران خاس مەلەک یا پەنج مەلەک. مانای وەسە کە کردگار لەو دەورەدا وەگورەی تیۆر دۆنادۆن، نەزەریەی دۆنادۆن، لە عەلی خوەی نیشان داگە. پێغەمبەر یەکیگ بویە لە یاران چوار مەلەک. دی میرزا خەلیل ک لە لاڵیان و لە نزا و دوعا بایەخ و ئەهمیەت تەواوی وەو پەیغەمبەر خوەشەویست خودا داگە لە مەرز هویر و باوەڕ خوەی. هەر وەو خاتریشە میرزا خەلیل لە یەکیگ لە شێعرەیلی لە ستایش پەیغەمبەر وتگە. ختم المرسلین گشت پەیغەمبەرەن، شافع الامە روژ مەحشەرەن. لە شەریفی نوور رەسوول مەنان، ئەنگوشتەر ئاما پەری سولەیمان. جە نوور ئەو بی حەزرەت عیسا، مەردەی 100 ساڵە ئەو مەکرد ئحیا. جە نوورش ئاما پەیکەرین تەورات، نازڵ بی پرێش عەسای موعجزات. جە نوور ئەو بی یوسف کەنعان، خڵاس بی جە رەنج محنەت زندان. جە شەریفی نوور حەبیب رەحمان، خڵاس بی ئەیوب جە رەنج کرمان. جە نوور مەحبوب رەحمان نوور رەحیم، بی وە گوڵستان نار پەی ئیبراهیم. جە شەریفی نوور سەید سەروەر، روشن بی دو چەشم یەعقوب پەیغەمبەر. خوڵاسە، جە نوور رەسوول ئوممی، خەلق بی زی روح سەما تا زەمین. حەق بەوێش واتەن: لولاک، لولاک، یا رسول اللە، ما خلقت الافلاک. هونەر ئەوین و خوەشویسی و دڵداریش لە شێعر میرزا خەلیل، وەل شێعر وەسف، وە تایبەت وەسف پەیکەر و قاڵب دڵبەر، هەڵکیشە کریاس، تیکەڵ کریاس. لە شێعر دڵداری شاعر وە شوون چشتەیلیگ ئحساس وەپی کریاگ گەردیگ و سویر خوەی لە سرووشت، ئەڕا ئەوەگ ئەنام و رەوشت دڵبەر خوەی وەپی بەراورد بکەیگ. هەر وەو خاتریشە لە شێعرێگ شەشینەی لە باوەت مەنیجەی تازە بووکیەوە ئویشیگ: مەنیجە خانی، مەنیجە خانی، مەعلوومە نەعام مەنیجە خانی. ئاقڵ و دانا هەم خوەش زبانی، سەنگین و سالار هەم سام گرانی. تەشریف ئاوردی وەلای ئەبداڵد، مەڵا بی حەیران شوعلەی جەماڵد. روژێ بی مەسعود موبارەک ئەختەر، فەرووستی وە ماڵ خزر منەوەر. ئیران تا توران رومات سەرانسەر، فیدای باڵات بوو سەوڵ ناز پەروەر. هاینە و شەعشەعەی پیرۆزە خاڵد، مەڵا بی حەیران شۆلەی جەماڵد. ئیران تا توران، حەڵەب تا عەجەم، جیهان گەردی کەم وە خاتر غەم. گشت ربع مەسکوون بدەم لە قەڵەم، هەمتای حوسن تو نمەینیم وە چەم. 100 تەحسین لە عەقڵ فکر و کەماڵد، مەلا بی حەیران شۆلەی جەماڵت. ئەستەنبوڵ وەی تەخت، سەرتەخت باڵات، تەران وەی بەیان، قەندیل واڵات، موسڵ وەی عەینان سورمەی تورماڵت، کرماشان وەی بەرگ زەربافت ئاڵت، مسر وە فیدای رەنگ پر شەوق لاڵت، مەلا بی حەیران شۆلەی جەماڵت. یەمەن وەی ئەدەب ڕیزەی ڕیزباریت، ئەفەج وەی دندان ڕیزەی مرواریت، تەغارا وەی نام نەعام دیاریت، بەغدا وەی لەنجەی شیرین نیگاریت، هەولێر وەی تاریخ دوو هەفتە ساڵت، مەلا بی حەیران شوعلەی جەماڵت. کەرکوک وەی ماران گیسۆی کەمەندت، شارەزویل وەی شەوەی شاهان پەسەندت، ئەسفهان وەی قەند سەر قەمچ بەندت، بەسرە وە فیدای گوڵ غونچەی رەندت، بەدرە وەی هێکەڵ ئاویزای باڵت، مەلا بی حەیران شۆلەی جەماڵت. مەنەلی وەی تاق نەوتاق دیدەت، سلێمانی وەی بروەی قەڵەم کەشیدەت، چەمچەماڵ وەی زوڵف سیاو چەمیدەت، کفری وەی نەوتوول تازە رەسیدەت، بازیان وە قوربان دو لیوەی کاڵد، مەلا بی حەیران شۆلەی جەماڵد. بەرزنجە وەی بەرز بەرزی دەماغت، تاوغ وەی گونای شەمشە و چراغت، خورماتوو وە فیدای باڵای قازاغت، حەلەب وە قوربان سلسلەی چاغت، شەمسە وەی زرنگەی زیوت دڵاڵت، مەلا بی حەیران شۆلەی جەماڵت. حلە و مەرکەز مونتەفیق شام، بخارا و شیراز تا بەیتولحەرام، بەڵخ و هندستان قەنەهار مەقام، قیمەت باڵای تو ناکا قەت تەمام، ئاڵەم گشت مەلوول پەرەی ویساڵد، خەلیل بی حەیران شوعلەی جەماڵد. وەی جوورە میرزا خەلیل لە وەسف بەرهەمەیل خوەی وە جوانی و ئحساس نازگیگەوە داخ دڵ خوەی دەرخستگە لە چوارچیوەی جوانی دڵبەر و سرووشت، و لەوەیشا وەسف سرووشتیش ئەڕا کورد جوور لە نەورووزی لە نەوبەهار کردگە. باس لەوەیش کردگە ک هەمیشە شادە وە سرووشت و وە کەش و هەوای تەبیعەت وڵاتەگەی خوەی. هەزاران هەزار سڵام لە گیان پاک خەلیل منەوەر، میرزا خەلیل و گشت شاعرەیل کورد، کورد زوان.